Сора саламлашхан заманыбызда да, неме, Олович деб сорайса да. Къалай? Сёз ючюн, Николай Иванович деб сёлешириксе. Бизде Николай эсе, сыйлы, сени, сыйлы Къараджашны уланы деб сёлеширикме мен сеннге. Алгъа атадан башлайбыз биз. Сора уланы бир, джашы бир. Юйдегили болгъан эсенг, уланы боллукъса. Алай сёлеширикме. Юйдеги болмагъан эсенг, сыйлы Къараджашны джашы дерикме мен сеннге. Алгъа атагъа сый беребиз биз. Улан бла джашны, ол не ортасы, бир юйдегиленнген, бир юйдегиленмеген. Не? Улан десе, юйдегиленнген, Хо, джашы юйдегиленнген эсе. Юйдегиленмеген. Хо. Джашы юйдегиленмеген. Айтек улу деген уже юйленнгеннгеми айтылыбды ол? Хо, улан. Улан. Ама тукъумла бир айталла, къайын, ма, там, Батча улу, Боташ улу, ол улу зат. Аны тукъумгъа сый бериб сёлеширик. Ол улуму или ол уланымы, ол не зат магъанада айтылады? Ол сени уже атагъа, тукъумгъа айтаса да, тукъумда кёбюсю улу болуб туралла. Чагъар улу дериксе меннге, Чагъар улу. Ну вот, мени Мени атым, атым не? Ол улу деген къошакъ, ол не зат магъанада? Сыйны, сый сёздю ол. Сыйны сёздю. Сора алгъа сёзню Чагъарына да айтылса да. Тукъумну. Айтылыб турады, сен келгинчи да, сен этгинчи да. Тукъум айтылыб турады. Аны тукъумну аты бла айтсанг, кесек унижать этесе. А кесини атасы айтсанг, сол кесини атасына сый бересе сен. А тукъумла нек унижать этесе? Не? Тукъумла айтсанг, неге унижение болады? Аны былай чам этиб айтаса аны. Эй, Батча улу, эй, Чагъар улу. Атынгы билмегенде, эмитиб кес да. Ол ортада сёздю.